Kɛ nɛ riɛn diaal kɛ pat ni kun diaal ti a thin. Yɛn wä rɛ diaal accept ji̱ lap ji̱ kumɛ ca ilɛr kɛ malɛ kɛ wä thi kɔn malɛ, thi kɔn mal kam ni kɔn. Ni short mal mi di lɔŋ mal mi gɔaa ti kɔn mal in ji̱ kumɛ. Ram kum bɛ bi liŋ bɛ bi go̱n a mal wä ma di wä ŋum a lat kɛ. But nuɔr la ba kɛ wä ba bi liŋ ni wä dhɔr wɛ di. Bä kulɛ wä kä historical part na ni bɛ ŋarar. First, ji̱ bin tiɛw wä ni mi gar bulä wä kɛ gɔw. According to my information thilɛ ram cay bi mɛ tɛk ram mi ciŋ jɛ kä malumat in ŋumɛ lɛ rɔ liɛŋä ni kɛ guɛy ni kɛ kä social media cär mi wi̱i̱ na diaal kaŋä ni gɔrä kɛ kɛn ji̱ wayam special wayam kaŋä ni gɔrä kɛ kɛn kaŋä lɛ rɔ wä ŋumɛ lɛ rɔ di. Ca rɔ bi yuɔr kä duɔr mɛ ka thar kä in jɛ kɛ liw. Kɛl nɔnɔ cɛ lan cɛ na wä tɛ kor kä bin tiw kä ma yɔm tɛ kor rɛ ma yɔm thɔŋ mi tɛ kor. So ba thil ta facility ci na ben kä ŋa kä gaat ma yɔm. Ti kɔn te rɛy ko̱o̱r thɔŋ mi te nhiam ko̱o̱r. Anɔnɔ bä ruac kɛ mi te nhiam ko̱o̱r. Cä bi lan ni ruac ni lɔ bi lan ni mi te nhiam ko̱o̱r. Rɛy lɔ kä wuni mi ni ɛn biɛt idan ni ci biɛt kɛ na kä tɔt. Thilɛ mu mi diit mi ci ni tuɔ dɔŋ na rial kɛ rɔ känɛ. Anytime dee rɔ nyɔk kɛ tuɔɔk kɛ duɔɔk mi gɔaa mi kɛ tɛm mi dee tɛm mi dee nɔɔth thin rɛy pan gak bä kan ni bit. Thilɛ mi cɛn liŋ a gɔaa. Kä ma kal tɛk intention mal mi di lɔŋ man ya bor jo. Thank you so much for reminding us kɔn dial ci kɔ ker kɔn gaat ku dial. Man guana gaat ku dial ci ne ker kɛ good news to go ti ci lat ɛn walɛ mɛ which is historical day. Ci lat a walɛ mɛ. Thank you man ya bor jiu. Kä ma kal tɛk intention ka mɛ tɛt kɛnɛ jaŋ but ca bi wä thin bä lana mɛ tɔt thin. Ci jaŋ ci kɛ duɔl kɛ kɛn tɛt. And then ci paro mi cɛ kor. Cɛrɛ mi cɛ ŋuɔ ko ca kueth jaŋ ina rɛy dola cɛ ku jiɛ rɛy dola. So but kɛnɛ kɛ tension kä riɛn tɛt kɛnɛ jaŋ rɛy ma kal. So ŋɛnɛ banɛ guɛy ni yɛ kɛ ko tɛnɛ lat ruac riɛw du jiran. Ɛ ji̱ thɛ kɔ wini mi te wandu mi te wan radio kulo wuc can dee wula nɛ nyin kiɛn tɛt kɛnɛ jaŋ. Mi kɛ kɛ ni rom thilɛ mi naŋ kɔn thin. Ko kam diɛn guɛy ni nɛ mɛ te kɔn ni mi yieth kɛ kɔn kɛn dial kui̱ kɛlɛ. Jɛ nan banɛ guɛy ni jɛ ŋɛ la guɛy ni mi nan te mi te nhiamdɛ. Ci mi nan kɛ bi nhiamdɛ cɛ la go̱o̱r dee ruac thin. A kɛl kä nyin tëë kä dɔtɔ ti tëëŋä a ruacɛ kä mi nan ŋɔŋä. Mi nan ŋɔŋä na dial du na dial but mi nan ŋɔŋä jɛ la diɛl thin min däk ciendä. Kä na gaat kä, kä na gaat marä jɛ la ruacɛ thin. First kä yɛn particular kä gaat ji̱ käny. Jɛn bä ruac thin walɛ mɛ particular kä gaat ji̱ käny. Kä Nasir is a historical day, biaŋ la palɛ kä by kenin. It's a historical day mi ca lat mi nanɛ mandit. Man ya bor jo cɛŋ mi gɔam banɛ tim nɛ wunɛ nɛ. Mi ci tuɔ duɔr kä Nasir cɛŋ dan ni tɔy kɛ tɔr gilɛ. A jɛn cɛŋ mi cɛ kɛ walɛ cɛŋ kä diɔk walɛ mɛ. Cɛŋ dan ni tɔy kɛ däman dan ni tɔr gilɛ kɛ ciö nuɔrɛ kɛ ciöt kɛ ciö nuɔrɛ dial ci tɔr gilɛ cɛ tɛr ni ko̱r mɛ mɛ ko̱r. Yɛn ji̱ Nasir kä rɔdiɛn tɔr gilɛ. A jɛ ram mi dan ni tu wunɛ nɛ bi dun jäŋ ɛ bɛ gaa. Kä kɔn kɛ jɛn 2025 ci wä ram ɛ tu jɛ wunɛ nɛ. Ɛn dun jäŋ ɛ ba gaa kä Upper Nile. Greater Upper Nile ɛ tɔr gilɛ. So cuɛ gaa as a White Army. Kä cuɛ lɔ as a ŋuɛt. Ɛ kɛl mɛ banɛ kueŋ nhiam kä banɛ kueŋ palɛ kä banɛ ji̱ dhɔarɛ kueŋ palɛ kä banɛ cie manɛ banɛ man dit banɛ kueŋ palɛ man tɔr gilɛ. So cäŋ mɛ historical day kä kɔn kä wunɛ ni cäŋ tɔr gilɛ banɛ jɛ jakä wä kɔn dial. Banɛ jɛ remember banɛ dämandan tɔr gilɛ. Banɛ jɛ remember kɔn dial which is kä banɛ kɔn Nasir. Banɛ jɛ jakä wä banɛ jɛ acknowledge kɔn dial wä mi wur wä la bä. Banɛ la nyuɔnɛ and then banɛ jɛ tim cäŋ mɛ bɛy kä cäŋ mɛ te jɛ luay ba de cäŋ te luay ba kɛ wä ca jaŋ ca nyuɔth wä nɛ gaat Nasir kɔn. Cakɔ bi la yak jäŋä. Ca nyuth ɛ gaat Nasir kɔn cakɔ bi la yak janä. So ɛ jiɛn dan ni ca nyuth ɛ gaat Nasir. Ɛ kɛl kä ti bä buɔ̱m kä ti a nyuth ɛ gaat Nasir. Kora la kam jɛ credit dɛ ca credit ni dial ca bä naŋ ni dial. Cäŋ mi ci na dial kulɛ bä ker. Kɔŋ tuɔ gaat Nasir ba nyuth na wä jaŋ tɛk ɛ mɛ lɛ rɛ. Kɔ la kam na ran guanan ni cɛ duɔr tuɔ thin kä guanan ci duɔr cɛ tuɔ thin. Ɛ Nasir bä ɛ jɛ nan tekɛ Nasir Declaration bä mi dan lɛl kɛ mi ka̱y na ran Nasir cɛ pay tuɔŋ wala jɛ nɛ tuɔ nɛ nyuɔ nɛ. Kam nan kɛ jaŋ. Kam nan kɛ jaŋ. Cɛ wä dɛ bulut kuɔm kɛ Nasir piali mi gakɛ jɛ riɛ ma ca gakɛ jɛ kɛ Nasir. Mi gakɛ jaŋ gakɛ garaŋ. Cuɛ Garaŋ cuɛ gakɛ Nasir. Kä mëë dan ëë ca wun cɔalɛ Salva bä ga ɛ Tɔr Gilɛ ga jɛ kä Nasir. So those two things cuɔnä kɛ la pal ni ruëë muɔcä ŋa kɛ tham. Muɔcä ŋa kɛ tham. These two things cuɔnä kɛ la pal ni ruëë ti ca lat ɛ ji̱ Nasir. Mëë ga kɛ Garaŋ Gar Macar, Dr. Macar ga jɛ kä Nasir. Cuɛ ga kä Nasir cuɛ ka rar kä Nasir. Mi ca la bä ga mi ci a Kiir ca bä ga Tɔr Gilɛ. Cuɛ bä ga ni kɛ Nasir cuɛ ruac Kiir wunɛ ni ca ni bi ya jaŋ. Cuɛ ruac jaŋ ni cuɛ bä ga ca ga ni kɛ Nasir. So bi ran ni bu cɛrɛ mi dun tit kä bi ran ni bu cɛrɛ kɛ mi wunɛ ni ga. Mi jiɛ but mi gɔa kä history kä wunɛ ni historical. Gua na ni ca duɔr ca ga thin. La gua ni ba la lat kɛ. Ca ra la bi mac kɛ cuɔŋdɛ. Ba thuk duël ba kam cuɔnɛ thuk duël ba kam cuɔŋdɛ. Cɛ rɛ kɛ mi la buɔt kɛ pan gak ɛ guaŋ wunɛ cɛ wunɛ ni. Jɛn gua̱a̱ nan ca can lakin gua̱a̱ ci nuɔri nyuur thin bɛ la ko kam mɔ bi na la rum thin. Cɛ duth ko pan gak ɛ gua̱a̱ wunɛ kɛ wä jɛn gua̱a̱ nan ba destur ba bɛ la thin destur nuɔrɛ. So kam kɛ jɛ ta̱a̱ riɛk dɛ the same thing kä Bintiu. Ɛn wunɛ ni ɛ ca la ti ji̱ Bintiu mɛ wä Bintiu puɔ̱nydɛ. Kɛ 80 ni ram ɛ ga nuɔrä kä Matip cu ga nhial ni Matip. Cuɛ jaŋ cuɛ ga. Cuɛ tuany rɛ ja̱a̱n tɛkɛ isor dɛ bä ga nhial ni Matip. Mɛ cɛ lat ɛ rɛ Bintiu. Mɛ cɛ jaŋ kiɛ ga the same thing rɛ lɔkä. Tɛ ga duel. Kɛnɛ gan manɛ kɛ mi dan kɛ mi ga kɛ jaŋ kɛ 83 wuni cual Gai Tut tɛk history dɛ kɛ mi ga Jalap. Jalap yuɛ ga kɛnɛ gan man kɛɛl and then cu Gai Tut cuɛ ga. So ɛn ɛ guakä kɔn. Manɛ Both Diu. Rɛ gan wär cu Both Diu cuɛ lar nɛ ɛ dhɔr mɛ ba da cɛŋ kɛl bi nuɔrɛ bikɛ la bi Junubin bikɛ la independent. So ɛn ɛ gua tɛk ɛ historical. Mi cɛ duɔr ci duɔr ci tuɔthin. Kä kɔn nuɔrä cuɔn la guɛy nɛ ni wun ni di ran ca dɛ kam cuɔn yɛn gar mi tɔt mi kui̱ni yɛn kä ji̱. Biɛ kam cuɔn cɛ ŋaram mi di̱i̱t biɛ kam cuɔn jɛn bi tëë dan bä kulɔ nhiam. Cu cuɔn muɛŋ kɛ tham cu cuɔn ran cu la mayi. Kɛ wun i̱ kä mi ca kɔla ni wal mi wal kä mi wal kä mi cɔtɛ mi cɔtɛ. Every generation tɛkɛ hero dɛ kä tɛkɛ leader dɛ. Any generation tɛkɛ hero dɛ kä tɛkɛ leader. Cɛ kɛ Tɔr Gilɛ. Hero duŋ White Army mi ga jaŋ kä mi ci jaŋ ga kɛ time dan. Ci jaŋ cɛ wenɛ ni derɛ ga nuɔrɛ. Kä Nasir kɛ kä rɛ nuɔrɛ derɛ kä ya Tɔr Gilɛ. Cɛ state soon cɛ state stood cɛ lar ni ŋän. Ca gaat marä kä ca marä ca kɛ bi ya. Tɔr Gilɛ cɛ wee ca marä ca kɛ bi waŋ ta̱thin kä ca guarä ca kɛ bi waŋ ta̱thin kä ca gaat kɛ ca kɛ bi waŋ ta̱thin ɛ wur jäŋä. So ci Tɔr Gilɛ cɛ nɔnɔ cɛ ga. Kɛ rɛ naŋ kɛ politik kɛ wä go̱r ɛ guɔr. Tɔr Gilɛ kɛ rɛ naŋ kɛ politik ɛ go̱r ni position. Kɛ rɛ wä nɛ ŋän mɛ ta̱a̱ kɛ guɔr ɛ ba guɔr ku rep ku nyieena bä ko̱r ka cuɔ̱ŋ wa ŋä jiɔ ca i̱ moc kɛ guɔr. Kɛ ba ŋä jiɔ käp ni ko̱r cuɔ̱ŋ. Käp ni ko̱r cuɔ̱ŋ ba i̱ moc kɛ guɔr cɛ lo̱. Cɛ lo̱ duŋ guɔrä cɛ tɛɛr ni duŋ cieŋ kä wä gaŋä ni cieŋ. Ɛn nɔnɔ jɛ nan ni nɛ mi muc Tɔr Gilɛ mi muc jɛ credit kɛ wä nɛ raa la kam kɛ jɛ credit kɛ wä cɛ duɔr cɛ ga cɛ wä ŋän cɛ go̱r ɛ guɔr. Tɔr Gilɛ ɛ mɛŋ kɛ tham cɛ go̱r ɛ guɔr. Kä cɛ go̱r ni wä nɛ ba lia kä cɛ go̱r ni duŋ go̱r ni wä ba lia dee wä ko̱r ku tɛ dee raa tɛ jɔw ko̱r but cuɛ tɛ ni nhiam ko̱r. Mëë tɛth nhiam ko̱r, nhiam gan mani diaal. So it's a time for us to remember, banɛ jɛ memory mɔ gɔaa, banɛ jɛ liɛl Tɔr Gilɛ kä banɛ jɛ tim kɔn diaal jɛ ni bɛ ŋä raar, ŋän busy lɔŋ cɛ rɛ mɛ cia nɛ ni nhiam ni mɛ ŋän busy. Ka ti ŋuan ti lɛt. So dɔŋ kar ŋä nɛn kä kɛ jɛn juɔk ci pay wä kɛ liw. Puɔ̱nydɛ puɔlɛ, thilɛ mushkila, ca i̱ bi jiön nɛ puɔ̱nydɛ tɛm mɛ tɛ thin puɔ̱nydɛ puɔlɛ. But cɛ lɛ kat nɛ break a tɔt ku yonɛ nɛ tëë kɔn nɛ ci tuɔɔkä kɔn. Kɛ ti nyin ŋuan tɛkɛ ups and down, but cɛ kɛn kɔn la kap kɛn kɛ rɛy tëk kɔ kor la tɛkɛ ups and down kä anything rɛy tëk tɛkɛ ups and down. Rebecca Gatbɛl, mal mi di lɔŋ, mal mi gɔaa. Anything tɛkɛ ups and down. Kua share a video, share jɛ, share jɛ. Share a video. Share a video dan. So this is how things are going. Jɛr mɔ wee ŋuan nɔ. So bakɛ ba bi tim ni dämaar, dämaar mi tɔt kɛ dämaar kui̱ kɛ dämaar ba bi tim ni jɛ. Kuɔr White Army ni Tɔr Gilɛ ba bi tim ni jɛ. So du ni a tim. I'm doing very good, sweet B. I'm doing very good. We are di kä London. So baba tim ni dämaar ni Tɔr Gilɛ kɛ wä cɛŋ dan network kɛ wä ni bɛ ruacɛ mɛ bɛ ga. First ba lan tin gɔw ken kɛ wä muɔnɔ mɛ pɛli wä ra la kɛ ni gɔcku. Mɛ ci guadu ben kɛ wä ba tim ba lan ni gɔcku. Tɔr Gilɛ is a very strong man. Wurun bum. Mɛ ci cuɔŋ kɛ wä ca manɛ ca kɛ binɛ nhiamdɛ kɛ ca guanɛ ca kɛ binɛ nhiamdɛ. And that's where we all of us kɔn dial. Bɛrɛ kɔn kɔ banɛ bi tim. Kä canɛ bi wiɛ ban tim ban kɔ jɛn a hero. Ram la rol kɛ dundɛ. Ram mi ca pär kɛ nä baŋ. Ram mi ca pär kɛ nä baŋ. Ca wä kuany piny. Kuec kɛ min nä jɛ la rol kɛ na bi na wä gar kä ran kuil nä mu gar kä mi kuec kɛ min nä ran. Bi na kulɛ wiɛ. But ci na la wiɛ kɛ ram mɔ hero. Ram mi gaŋ na, mi gaŋ ni cieŋ. Mi tɛth kɛ wä gaŋ ni cieŋ ci na la wiɛ kɛ jɛ. Ci lɔc na la jiɛth alɔŋ kɛ wä la tɛth ni lɔc na kɛ wä cɛ mi gɔaa cɛ lɛl. Kä ba kueŋ kä history ŋun ni ram mi dan wurun bum cɛ mi gɔaa cɛ kɔ lɛl. And that's why ɛn wut mi wut kɛ ji̱n ŋuɛt la gur ni wut ba bi tekɛ tariet bi tekɛ history mi gɔaa mi bi la rɛy dhɔarun. Ci la gur ni ba liak ni ji̱n buɔc gur ni ba liak ni ji̱n wurun bum ji̱n wurun mi guel. Ɛn ŋuɛt la gu yɛn wä dee liak ni jɛ dhɔriɛn mɔ ɛn ŋa kɛ tham. Kä kua share in video dan share jɛ do ci share in cɛ wä piny alɔŋ. Kɛ video te ci wä ci share in dun cɛ wä piny ca share in kua share video ko la wä kɛ news. Bui ran ca video ni ca kɛ share thin. Ca video ca share thin. Jirol buy na share video dan. The hero di la bä fi nyin wan. Di la bä hero kɛ luɔk di luɔk. Di la hero rɛ kor. Di la hero kɔ kɛ dial. So di la hero kɔ kɛ dial, kɔn in ti luɔr kɛ rɔdiɛn. Which one mɛ hero cɛ wakɛl. A jɛ nan de la yɛn no. But ngan special kä Tɔr Gilɛ, special day. Kä ŋuana kä Nasir, special day. Nɛnɛ wɛ kä Gat Nasir in sifa kaslat kɛ nuɔrɛ in a special way. Wɛ kä Gat Nasir. It's good. Kä kɔn dial. Ka̱ ni jɛ message du bɛl ɔ share ni walɛ. Bɛ share ni walɛ, bɛ la kɛ news tɛŋ ni walɛ kɛ. Mɛ tɛ kɛ news ti gɔw ti wä piny, dhara la gɔr kɛ ŋa kɛ Messenger kɛ bɛ kɛ bany ŋa kɛ WhatsApp. Then bɛ kɛ bɛ mat kɛ news. Tɛ kɛ ram mi share gɔr kɛ, I think a Messenger, but ka̱ jɛ kɛ WhatsApp. Bɛ la wä share ni walɛ, ka̱ jɛ. Rap a cin gɔaa news ti gɔw, but cakɛ nɛn. Kä telephone in, telephone dä min dee diɛn cɛ tekɛ riɛŋ. So mani Messenger, but telephone dee diɛn gɔaa Messenger la bakɛ bɛ share thin kɛ Messenger kä telephone dee diɛn. Ya kɛ, bakɛ bɛ share kɛ telephone dee diɛn kɛ Messenger. A jɛn an dee lar yɛn nɔ. Kä wunɛ nɛ, ŋu mɛ lɛ rɔɔdɛ. So a jɛn an di lar yɛn nɔ kä wä ŋu mɛ lɛ rɔɔdɛ. Tëë wä muɔnɛ mɛ a jɛn wä bi tëë bi la hero, bi la ram mi ci dhɔr yɛl nɛn kä. Cäŋ nɛ ciëndu yɛn a gaat ku ji̱n hero mi lät i̱ nyin ciëndu kɛ duɔ̱ɔ̱m gɔaa. La bi hero ciëndu. Cäŋ lät nɛ nyin cäŋ. Kä cäŋ ji̱n nyam mi lät nɛ nyin cäŋ bä. La bi hero ciëndu. But hero ko̱r, ciɛ ta̱a̱ tekɛ Tɔr Gilɛ. Cɛ lär kä nuɔrä diaal. Cɛ lär ni jɛ kä rɔɔdɛ. Kä cɛ lär ni jɛ kä ciëndɛ. Lär ni jɛ kä nuɔrä diaal. Cɛ lär ni jɛ kä ji̱ Nasir. Nuɔrä ni wä jɛn a kɛ mia benä. Nyuɔ̱thni jɛ jɛn kɛ miak benä jɛn ni tɛt i̱ pa̱ny. Cɛ wä Pan Gak. Cɛ jɛn yɔ Pan Gak. Bɛ a nyuɔ̱th ɛ Tɔr Gilɛ gar jɛn kɛ gua̱n tɛ̈r miak benä. Cu na ŋa̱cni wä dɔ̱ŋ a gua̱n tɛ̈r Nasir kärɔadɛ. Dɔ̱ŋ ɛ duŋ ji̱ Nasir kɛ dɔ̱ŋ ɛ duŋ nɛn Tɔr Gilɛ. Cu na kɛ yɛn ɛ wee dɔ̱ŋ ci jɛn wi̱c jɛn ŋuan nɛn Nasir wee kɛ White Army ti kɔn ti kuɛn mɛ cu wä naŋ inɔ. But finally, tɛt i̱ pa̱ny ca bɛ ŋa̱c in a diaal ca realize nunɛ nɛ ciɛ duŋ Tɔr Gilɛ kärɔadɛ kä ciɛ duŋ ji̱ Nasir kärɔadiɛn nɛ nɛ ɛ duŋ nuɔrä diaal. Cɛ luŋ cuk bo, cɛ Pan Gak cɛ bo, cɛ rɛy Bin Tiɛw cɛ bo, cɛ rɛy Lɔk cɛ bo, cɛ waŋ. So ɛn ɛ kaŋ kɛ Tɔr Gilɛ, mɛ li̱w kɛ Tɔr Gilɛ. Ram mi kui̱cɛ mɛ dan mɛ ŋäcni wä dɔ̱ŋ ɛ cɛ cuɔ̱ŋ. Tɔr Gilɛ cɛ li̱w kɛ cuɔ̱ŋ kɛ cɛ nyuɔ̱th na kɛ gua̱n tɛ̈r jɛn ɛn ja̱ŋ jɛn ɛn. Ja̱ŋ bɛ kɔn diaal na cɛ ŋän kärɔadɛ. Ja̱ŋ bɛ gaat bɛ kɛ na. Ja̱ŋ bɛ man bɛ kɛ na. So cuɔ̱ŋ nyuɔ̱th ɛ Tɔr Gilɛ cu tha̱a̱ŋ na cukɛ tɔ̱ɔ̱c. Tɔr Gilɛ wi̱i̱ nyuɔ̱th na wä nɛ nɛ ja̱ŋ ɛ gua̱n tɛ̈r an kä ja̱ŋ jɛn ɛ ben kä ja̱ŋ bɛ kɔn diaal na. Ja̱ŋ bɛ kɔn diaal waŋ. Ja̱ŋ bɛ dho̱r kɔn waŋ. Ca nyuɔ̱th ɛ Tɔr Gilɛ. Ba tha̱a̱ŋ a cuɔk a tɔ̱ɔ̱c, tha̱a̱ŋ a ŋa̱cni wä dɔ̱ŋ cɛ thuɔ̱k. Dɔ̱ŋ ruac mɛ kuɛn nɛ jɛ. But finally kɛ ran wur mi lat ni cuɔ̱ŋ. La ba ji̱ bɛ jek kɛ cuɔ̱ŋdu kɛɛl. Na kɛ ji̱n kɛ cuɔ̱ŋdu, li̱w kɛ cuɔ̱ŋdu. Ci Tɔr Gilɛ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n, kä cɛ nyuɔ̱th na kɛ wä nɛ nɛ jɛn, ɛn ɛ latdɛ ɛ cuɔ̱ŋ. Kä wä ja̱ŋ a gua̱n tɛ̈r an kä ja̱ŋ go̱o̱rä bɛ kɔn nä kɔn wär go̱o̱rä juɔ̱cdan kä South Sudan. Ja̱ŋ go̱o̱rä bɛ kɔn nä, ja̱ŋ go̱o̱rä bɛ kɔn jakä slave, ja̱ŋ go̱o̱rä bɛ kɔn ya, ja̱ŋ go̱o̱rä bɛ kɔn cam. So Tɔr Gilɛ instead stood kɛ wä nɛ nɛ bɛ thuɔ̱k kɔ. Ci mani mëëdan, ca bɛ liŋ a nuɔrä diaal. Tɛt i̱ pa̱ny, cɛ rɛy Lɔk kä cɛ waŋ. Cɛ rɛy Pan Gak kɛ bo, dee wala kɛ dä. Cɛ rɛy Lɔk kä cɛ bɛ nyɔk cuɔth. Cɛ jiɛn, cɛ rɛy Bin Tiɛw nɛ pa̱ny cuɔth jɛ. And then later on bɛ rɛ nyɔk jiɛn, bɛ kɔn diaal cɛ rɛy Gaa Jaak cɛ bo. So ɛn ɛ lar kɛ Tɔr Gilɛ cɛ bä ra lap cuɔ̱ŋ. So kä ran mi cɛ cuɔ̱ŋ mi cɛ lar. Jɛ ram mi la cɔl kɛ mɔ hero kä la guɔ̱ɔ̱r kɛ ni jɛ kä la kɛ duun na diaal. Martin Luther King mɛ ŋut ɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ na lar kɛ jɛ Martin Luther King kä America mɛ cɛ slavery cɛ wu cɛ na cɛ kä ka̱m raar. The same thing yɛn ɛ ŋi̱n duun Tɔr Gilɛ. So nɛ di nyɛ ŋuan ba ŋä Tɔr Gilɛ ruac kɛ cu Tɔr Gilɛ lɔr la ni Tɔr Gilɛ lɔr, but ɛ ram mi ci na nyuɔth wun ɛ nɛ jɛn ɛ kɛ gua̱n tɛ̈r mɛ bi kɔn slave nɛ kä bi kua kɔn cam nɛ. Jɛn ɛ kɛ gua̱n tɛ̈r mɛ cɔal ɛ ja̱ŋ mi a benɛ mɛ bi kɔn thuk. Jɛn ɛ kɛ mɛ cɔal ɛ ja̱ŋ mɛ bi man ɛ kɔn ŋuɔ̱t. Jɛn ɛ kɛ mɛ cɔal ɛ ja̱ŋ mɛ bi gua̱n ɛ kɔn ŋuɔ̱t. Jɛn ɛ kɛ mɛ cɔal ɛ ja̱ŋ mi a benɛ mɛ bi gaat kɔn nä bɛ dhɔr bɛ cuath bɛ na bɛ kɛ waŋ bɛ dhɔr bɛ waŋ kɛ liw. Nɔnɔ kɔk ɛ nyuɔth Tɔr Gilɛ. Koran mi cɛ duɔr cɛ lar hero ba ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ kä ba lar kɛ history dɛ wä raamɛ mi cɛ lar jɛn. Kä raamɛ cɛ na ka̱m raar ɛ ri kä mi di̱i̱t. Ko̱ri la li̱i̱ŋ ca raar ka̱m raar. Lar nɛ kɛ ti kɔn guɔr kɛ jɛ kɛ ni ciɛ manɛ. So nɛ nɛ ciɛ nyɛn first day kä ciɛ nyɛn dɔŋɛ first year. Ba banɛ jɛ lɛl go̱o̱lä ɛn memorial dɛ kɛ wä tanɛ go̱o̱lä. Ba cäŋ ran bi na nyur kä South Sudan. Kä rɛy nuɔrä ba gɔ̱a̱r piny ɛ Tɔr Gilɛ. Ɛn wä Tɔr Gilɛ jɛ ram mi nyuth jɛ ba gɔ̱a̱r piny ɛ nuɔrä. Ba ŋi̱n ɛ gat duel gɔ̱rä mɔ yɛ ŋa kɛ thäm. Kä ba ŋi̱n ɛ gat duel gɔ̱rä ram mi kɔn duun jɛ ŋa nɛn ɛ wur mi cɔal ɛ Tɔr Gilɛ. Tɔr Gilɛ mɔ wun Nasir. Tɛkɛ ba nyuth ɛ gat ko gat ba ŋi̱n wur bum bum gat ca ŋi̱n wur duel duel. Gat ca la ŋi̱n kɛ wur na liŋ ŋi̱n kɛ gat kɛ history mɛ ŋi̱n kɛ wur bum ko bi gat rɔ kulɛ guiy bɛ buɔ̱m cɛ kɛ ŋuɔ̱dan. Bikɛ la bur ŋän bä buɔ̱m bä ciɛ kɛ Tɔr Gilɛ. Bikɛ la bur ŋän bä duɔl anɛn bä ciɛ kɛ Tɔr Gilɛ. Bä duɔl guiy nɔnɔ. Bä la ruac jɛ nɔnɔ. Bä ruac jɛ bum. Bä nyin a bum. Bikɛ rɔɔd kulɛ bum. Nɛn la nɛn bum gat ɛ wun ŋi̱i̱ kɛ history ram mi bum. Ca ŋi̱i̱n ka history ram mi dual ram ɛ yuɛ ko dual kɛ yuɛ rɔ ko bar ŋi̱i̱ jɛn bum gat jɛ nɔ ca gat ŋi̱i̱ nɔ. Gat ŋi̱i̱ kɛ kɛ history ram mi bum. Wur mä bum. Wur mä guäth. Wur mä ruac jɛ bum. Wur mä tɛɛr ko̱r. Mä cɔal ɛ ŋuŋ ba ko kuri ŋi̱i̱ kɛ jɛ ko kɛn. Ba dhɔr ku luaŋ ga̱ŋ kɛn. Ba kɛ jɔr an mi cɛ tɛth kɛ cɛ dhɔr kan kɛ ta̱a̱ tɛth kɛ Tɔr Gilɛ. Ji̱ ram na bum ni ji̱ rɛ kan kɛ ji̱ ram bum ni ji̱ rɛ wunä bi gat rɔɔdɛ kulɛ com. And that should be in a history kä nuɔrä. Kɛ ɣöö ni wä la pal kɛ hero ni kiɛɛr wee ba ram ci na lɛt kä duɔ̱ɔ̱r ba kä mar kɛ ram kɛn a lɛt kä duɔ̱ɔ̱r. Bi ram na kɛn lɛt duɔ̱ɔ̱r ba ram ŋu de wä liak ni ŋu ca liak ni jɛ la kam kɛ ni jɛ cuɔ̱ɔ̱nɛ. Different bi ram liak ni jɛ kɛ ram kam ni jɛ cuɔ̱ɔ̱nɛ. Ŋän ni ta̱a̱ ni kä pan ka Tɔr Gilɛ tɛn kä Nasir ba mi liak Tɔr Gilɛ lo̱k wä cɛ duɔ̱ɔ̱r lɛt. Cɛ lɛt kä nuɔ̱ɔ̱rä cɛ lɛt kä rɔɔdɛ. Different bi ram ci duɔ̱ɔ̱r lɛt kä rɔɔdɛ kɛ ram ci duɔ̱ɔ̱r lɛt kä nuɔ̱ɔ̱rä. Tɔr Gilɛ cɛ lɛr, cɛ lɛr kä nuɔrä. Cɛ ya nuɔrä cɛ nɛn. Cu wuni mi ti kɛ Bin Tiw mi ka ji liak. Ɛ wä ma thim ca nɛn kɛ ji ma ka liak ni ji. Thim dee liak ni ji. The same thing kɔ kɛ social media. Ca rɔ dɛ bɛ liak ni dɛn ca bɛ dɛn ca ma lɛl no. Bi la rɔ dien cɛ ŋɛ dee tɔŋ yi ma kɔ lɛl. The same thing. Man nya bor jo cɛ ŋɛ bi la rɔ dien man nya tɛ cɛ ŋɛ la man nya bor jo cuɛ ma kɔ lɛl, cuɛ ma kɔ lɛl. Ba la history. Ba lar man ba man la jiɔk kä cuɔm rɔ cɛ rɛ kɛ ta̱a̱ tekɛ nyandɔw cuɔm rɔ ci met an nyam yal nyandɔw cuɛ mɛ lel. Man ma mɔ dial cuɛ mɛ kɔ lel man tëë kɔ la cuŋ mɛ tin a ko̱r ɛ nyaŋu kɛ nyaŋu kɛ bakɛ lat. Wun ni mɛ pa wun tëë kɔ la cuŋ mɛ tin a ko̱r. Ɛ ŋa kɛ ŋa kɛ ŋa kɛ ŋa. Cɛ lo ni wä ji̱n kir cuɔk na kɛ a ignore ni wä ram nan ci tekɛ front line. Cɛ jɛn. So min diɛ lar ɛ cɛ jɛn tɔr kɛ rɔ a dee tɛr ko̱r tɛ gan man diɛ ko̱r tɛr kɛɛl kɛ dɛ jɛ. Dämanɛ ka̱ŋ ma kanɛ ŋut ɛ tekä ka̱ŋ ma kanɛ dɛ̈ɛ̈ŋ ŋut ɛ tekä. Ɛ hero bä. Cɛ ko̱r cɛ tɛr. Wuri cɔal Lual Luak Luak Thok. Cɛ ko̱r cɛ tɛr. Cɛ ko̱r cɛ tɛr. Gat ni ŋuɔ̱t tɔ hero ni a ko̱r tɛr ba ku lar kɛn cäŋ kɛl ko̱r mi te nɛ kä Nasir mi dan. Mɛ bi tɔr gilɛ kulɛ tɔɔyi. Kɔk ni kɛ raar a kanɛ kɔn ko ci ni mɛ lɛl cakɔ mɛ lɛl cakɔ mɛ lɛl cakɔ mɛ nɛn kɛ jaŋ. Kɛ gat kɔn bukul bä ruac kɛ history kɔn history tekä. Ti kɔn ba history ba ku lar kɛn ta̱a̱ tekɛ tɔr gilɛ mɛ ni ko̱r mɛ ni tɛr kɛ ko̱r. Ko cɛ ni yɛ kɛ la na kɛ la tɛ ram history ku lɛt. Ba history yɛn ma ka la kɛn. Ci kɛ la bä raar cɛ ma ruac nɛ mɛ. Ci kɛ la bä raar cɛn wala bi kɛ ben ba na bi jɔŋ ni kuaŋ host ba ran ba bä host wä nɛ mɛ ba bä jɔŋ ni nɛ thank you kɛ mɛ cia lel. Ti ram bi yɛ ŋa̱c. Kä ma ka ni jɛ bä la kɔn ba ma ka la gat kɔn tɛ wur ŋa tɔr gilɛ mi ci kor kɔn tɛ. Ti ram bi yɛ ŋa̱c. Kɔn nuɔrä from this time la gɔ̱r ni history dan piny. Kä gɔ̱r ni nyin kɔn piny kä gɔ̱r ni mäni kɔn ca ti gɔw lat. Mäni contribution ni kä America mɛ cu America mɛ yuɛ jiɛn kɛ liw cu na ti kiɛn yuɔr piny cu na diɛl yow yuɔr piny kä America mɛ. Mäni Australia cu na yow lɛn yuɔr piny cu na luɔk. Mäni mɛ cu ɛnɔ ɛn jɛn history. Mɛ ca liŋ kɛ nuɔr dial ni cu na mɛ päl cu na yow kiɛn kan cu na yow ja. Ɛ jɛn history mɛ gɔr kɔn ni. Kä America mɛ la ŋok ran yow gatdɛ kɛnɛ gat yow dil gɔr gat mɛ bɛ kä ŋok bɛ kä ja kä Uganda. Nɛ ciɛŋ kɛn a kɛm ni gɔy kɛn ni social media ku gor gor ba ŋa̱c ŋum lɛ rɔ dhɔr rɛ dhɔran. Ni kɔn te kɛm ni cuna kuɔn bɛl cuna kuɔn bɛl jɔkä dol jɔkä jɛ kä piny cuna ɛ kɛ la gor kä history. Ko cɛ ni tuɔk duɔr mi ci rɛ nu rɛ cɛ tuɔk cuɛ cuna cuɔŋ ni. Cuna cuɛ jal kɛl di cuɛ na rɛl mar from Bentiu tu ni kä anɔk jɛ la gor kɛ ni jɛ. Ti jɛn ci na la go̱n ruac lɔɔr go̱r kɛn history. Go̱n history ba la kuɛn kɛ ba kuɛn gaat kɛ ba kuɛn ni kɔn kuɛc kɛ jɛ kɛn go̱n ni tɛkɛ mi ci tuɔɔk kɛ cäŋ mɛnɛ kɛ pay mɛnɛ. Cɛ kɛ cäŋ kɛ diɔk kɛ pay diɔk. Ci ruɔ tuɔɔk kɛ Nasir kɛ mi ca tuɔɔk kɛ Nasir kɛ kɛ ni yɛn tɛkɛ ni ti tɛl tɛkɛ hero ni ŋuɔ̱t ti tɛl. Gaat Nasir kɛ kɛ tuɔɔk duŋ jäŋ yuɔl wä yɛ kɛn. Kuɔ lo̱k wä bi ba burä bikɛ cop kä Nasir. Nasir ba waŋä ba burä. Kuɔ lo̱k kɛn wä dɛ ni Nasir ba waŋä jaŋ. Kuɔ lo̱k kɛn wä Nasir ba män kiɛn kɛn a gaat kiɛn ba kɛ bä ŋuɔ̱t jaŋ. The same thing nɔ rɛy lɔkä. But the same thing nɔ rɛy Pangak. The same thing nɔ rɛy Bentiu. Ca lo̱k ŋuanɛ wayami mɛ lo̱k kɛɛrɛ wä diɔk ŋuan. So wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ cɛn kɛ jɛ kɛ history cɛn kɛ ni America mɛ tɛm tɛkɛ mi ala American history. Mɛ la kuɛn kɛ. The same thing kɛ Sudan tɛm mi ala Sudan history. So kɔn wä tan kɛ history dan from time bitat. Ni guan guan dɔ na kɔn to time tan kɛ tɛn defanya. So every generation take a time de. Jin mɛ thiji history kɛ generation du. You have to make a history for your generation. Mɛ thiji history kɛ generation du. You have to make a history. Bila hero bila mar hero ba hero kɛ bara diɛn mi ja koter kel. Jɛn kɛ hero mi ja koter kel kɛnɛ kaŋ ma kɛnɛ kaŋ ma kan tɛri pay ni tɛra kore kaŋ ma kan kel kɛ hero ni. Jɛn dhɔl kɔn ŋuan ni bulu ti kɔn tɛr kɛ kor kɛ Bentiu kɛ hero ni. Ciot kiɛn thin ba kɛ la cuɔ ŋa kɛ Bentiu rɛ bulu cuɛ koter guth mɛ ni kɛ gar ŋuŋu kɛ ŋuŋu ba kɛ la na. Ci jɛn a jɛn a bula bɛc kä kɔn kɔn wär kä wä canɛ ca lɛ thuɔɔm mɛ ba lɛ rɛ wä ni ca mɛ tuɔɔŋ a la duali kɛ wä bi duɔr bi la ni nɛ. Ɛ gat ji̱n ŋut dee wä lia̱a̱ ni ŋuun ni wä cɛ jɛn. Kam kɔn ram mɛ cuɔ̱ɔ̱n cäŋ ni ɛn ko̱r mɛ ci tuɔɔr rɛy bulä bɛ. Go̱o̱r kä jɛ wä gat ci kɔn tëë wä ko̱o̱r ba kä go̱o̱r ŋuanɛ wa ɛn ba kä go̱o̱r ba ciöt kiɛn bɛ lɛt. Gat ŋuun ŋuun ni rɛy bulä mi nan cuɛ jiɛn cuɛ mɛ lɛl kɛn group bɛ cuɔ mɛ lɛl kɛn cuɔ mɛ lɛl kɛn. Cukɛ succeed kɛ mission diɛn. Ɛnɔ kä Pangak ŋu ŋu kɛn ŋu ŋu cɛ cuɔl nhial kɛn gat man a cuk jiɛn kɔ mɛ wä kä bä kɛn rɛy tɛk kidɛ nɔ. Raan bɛ tekɛ history nɔ kɔn ba la kuɛn kɛn kɛ. There's no way out mi ca history nɔ kɔn kuɛn la bä kuɛn nɔ kɔn banɛ bɛ la nɛ gak banɛ bɛ cum banɛ bɛ bɛl bɛ lɛ rɔ dan nɔ la nɛ history nɔ kɔn te kɔn kɔ ya lɛ. Ko ci dɛ ko te raan thilɛ mi gɔaa mi ci lel. Bɔ yɛ ŋa kɛ tham. Ci dee ko te thilɛ mi gɔaa mi ci lɛl ji̱ ran tɛnɛ mi gɔaa mi ci lɛl. Kä tɛnɛ mi jiɛ mi ci duer thilɛ mi ram ni mi cieŋ thilɛ mi gɔaa mi ci lɛl. So gɔaa wä ran ba jɛ la kam kɛ sore kä ba jɛ kam cuɔndɛ. Tɛnɛ ni kɔn ya kɔn ka malumat. Ka ba la cieŋ kɛl ni kɔn la thok kɛ malumat kɔn la wä niam kor ba malumat kor kɛn ba na kɛn thin ba cieŋ kɛl la cieŋ kɛl ba ŋu ŋu mɛ ku mɛ gɔaa kor ran wici ŋu ŋu cɛ malumat ba kɛ ba la kɛ openly ba den. Tɛnɛ ya la openly tɛnɛ pa in tɛnɛ ya la openly. Ba bi gɔ̱a̱r kä history, ca gɔ̱a̱r piny kä history ŋa ŋu ŋu jɛn la kä na information ni, na ŋu ŋu jɛn la kä na information ni, na ŋu ŋu jɛn la yur yio̱k kä piny gua̱a̱ mɛni, na ŋu kɛ luäk. Ba cur kɛn ba kä la̱t. Bɛ tekɛ top 10, bɛ tekɛ top 15, bɛ tekɛ top 30, bɛ tekɛ top 100. Kä nuɔr te ci yuɔr, bɛ tekɛ top 3,000, kä nuɔr te kɔn ci luäk, bɛ tekɛ top 100 people ti ca mi lɛl nɛ kɛn. Bɛ tekɛ top ti ba lɛl ti la gɔn ji̱ ran kä top 100 ti bi rɛ cuɔthin. Ko bi ti kul tekɛ history. And top 100 kini kɔla yo yor pin bi rɛ cuɔr kɔr yor yo pin. Top nɛ 100 ti kɔn ci ruai bi rɛ cuɔr kɔr ruai. Top 100 nɛ ti kɔn cuɔm gana bi cuɔr cuɔm gana. Top 100 dɔŋ ti kɔn ci te niam kur bi rɛ cuɔthin. Top 100 dɔŋ ti kɔn ca mi lɛl mani ŋuan ti kɔn ca mi lɛl. La cuɔn rɔ du kä history ko history du bu wɛ ji leny. History mi wɛ ji leny cɛn kɛl history kä wɛ ci duɔ lar dɔrun. Bɛ leny. Bi te jɔw nas. Ɛn ba kɛ lɛl documentary ca kɛ lɛl, ca kɛ lɛl documentary ca kɛ lɛl ɛn manɛ kä ca kɛ lɛl ni ti kä ci nɛ kɛ lat kɔn ni dial. Na dial lɛ diɛn documentary nɛ nyin kɔn, nyin kor dial ka thin. Na diɛn lɛ diɛn ba kueŋ goth kɛɛl kɛn dial. That's what I say wunɛ nɛ, go̱rɛ wunɛ nɛ, ba nɛ cum thin. Go̱rɛ ŋuɛnɛ ba wunɛ ŋuɛnɛ kɔn ci gɔr ba wunɛ gɔr kɛ kɛn. Ɛn ɣöö ciɛ mi ruac kɛ duŋ tɔɔrɛ. Ci ruac ni ŋä lɔ ruac kɛ ɣöö bɛ la nɛnɛ ɛ documentary nɛnɛ mi ruac thi̱n ɛ. Jiɛ wä jiɛ kä ba jiɛ ma gar gat dee cieŋ kɛl as long wä technology ŋut ɛ lɛ dee. Ba bɛ jiɛ video mi bɛ dee ni guiya kä video mi kuni kɛ mi ruac ram thi̱n ɛ ko tɛr kɛ Nasɛr. Kä video mi ruac ka tuaŋ thi̱n, video ŋa̱c ruac ɛ thor mɛn kɛ ruɔn mɛn cu ka tuaŋ mɛn ku lar kɛ kui̱ Nasɛr. Kɛ ruɔn mɛn ci ka tuaŋ mi lar kɛ kui̱ wur mi cu a Tɔr Gilɛ. Kɛ ruɔn mɛn ci ki jɛ tuaŋ mi lar kɛ kui̱ contribution nɛ kɔn wä kɔn. Channel mi gɔaa lɛl nɛ kɛ contribution. Kɛ ruɔn mɛn nɛ kɔn ɛ wal kä cu wä fu kɔn jal kɛl wä contribution wä lɛl. Kɛ ruɔ̱n mɛn nɛ kɔn wä jal kɛɛl wä ko tɛr kɛɛl. Kɛ ruɔ̱n mɛn wä tekɛ hero ni ti dial di go̱r ba kä kui̱ la kɛ jatin ba päl. Ku kɔn tɔr bier ni ji̱n kɛ ti jiäm a ilar cɛn kɛ nɔɔr a mɛn a luc na jɔ mɛn a lɛ ti jiäm ni dan mɛn a lo̱k bi na wä nhiam ɛ ŋu kɛ guäth mɛn ba lar ba. Mi ci kui̱ mi jiɛ jiɛ rɛl ba ŋuɔr ba i documentary wä ji̱ ram mi ci, mi jiɛ jiɛ rɛl ci nuɔr ci kɛ thor piny. Nɛ di thor kɛ nuɔr piny te ŋu guandɔ ni ŋu a lɛŋ ci guandɔ ŋu kɛn kɔn thor kɛ na piny. Ji̱n gu dɔŋ mi la ŋu kɔn lɛ ma gu dɔŋ jiɛ nɛ na ba lar ka dɛ. Kä ba la gar gatdɛ. Ba jiök wut dɔŋ mi dan kɛn ite kɔn in la nak kɛ naath, kɛn ite kɔn la jɔr kɛ naath, kɛn ite kɔn la no̱o̱ŋ kɛ naath kɛ rɛy naath, kɛn ite kɔn in te no̱o̱ŋ kɛ ja̱th ba ja̱th bi no̱o̱ŋ kɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱r ba nuɔ̱ɔ̱r wä naath, kɛn ni ite kɔn in te kä la te kä Juba la yɔt al pur ni wun in cuɔr a kolɛ wut dɔŋ jɛ naan ci dual ba la ji̱ niam du kä ba la gatdu kä ba la gar gatdu. Mɔ dɔŋ mi dan la lo̱w yur pi mi a wä te kɔ te bi kɛ bä rɔ tɔɔp ɛ ŋän thiɛm mi lɛ ala kä tɛk kɛ yo mɔ dɔŋ mi dan thim mi cɛ lɛl ku ma dee ba kɛ lɛl cäŋ kɛl. Nɛn ni cɛ kueth na ru ci na ru kueth lakin cäŋ kɛl bikɛ tekɛ ti documentary ko ram mɛ cɛ mɛ gua cɛ kɔ lɛl. Cu kɔ cu personal contribution ba ŋam bi ŋa̱c ni jɛ personal contribution na kɔn kuɛ contribute personally. Ɛn na kɔn kuɛ contribute personally ti rɛ ɔnɔ nɔ. Personal ti ra ŋa̱c ko ku contribute cienu ɛ cienu kɛ mɛ cienu, contribute cienu ɛ ladu ɛ yuɔt jam mɛ muc ni muɔr, muc ni nyi muɔr, muc ni gat gulen, muc ni gat waidu ɛ ladu di la ni jɛ, that's your job. Cɛ no cɛ contribution a lat do. A lat do mi lɛt ni jɛ ko luɔk i̱ cie muɔr ko cɛ ca cie muɔr bikɛ lɛt kɛ. But contribution community nyin community kɔn kɛ community mi ci participate in kä ci join thin, that's mean there is nothing else. Community cɛ wo kɛ ji̱ Nasɛr, community cɛ wo kɛ ji̱ Pan Gak, community cɛ wo cɛ community nuɔrɛ a wo mi luɔk gire nuɔrɛ. Ram mi ci kɔl wɛrɛ nuɔrɛ bɛrɛ ŋa̱c wo mi dan cam kɔl luɔk. Gat ci kɔn gɔrɛ mi dan mi gɔrɛ mi dan gɔr ŋä kɔaŋ mëë dan. Mä thilɛ Kɔaŋ Junior Dɛŋ mëë dan dɔŋ cɛ dee gɔr. Mä thilɛ Nyabuɔy mëë dan dɔŋ cɛ dee gɔr. Ɛ part of the history. Mëë dan ci ɔ daŋ ram mëë gɔr ŋä ɛ thibit wur ŋä yalɛ thibit cok lɛ jɛ ram mëë cok ŋä gɔr. Ram mëë dan mëë gɔr ŋä mëë gɔr mëë dan la muny ŋä kɛ mä camä ɛ gar mä cɔl ɛ Kɔaŋ ɛ gar mä cɔl ɛ ŋa ɛnɔ. Kɛ dial bikɛ cɔl kä history cɛn kɛn. Ɛ jɛn contribution community cɛn nɔ wä nɛ ji̱n ni mä lɛ duɔr. Ɛ kɛ la thilɛ ni jɛn nɛ. Ɛ lɛ yɛ kä cie muɔr das nɛ community. No, kɛnɛ wu yɔ yuɔr piny kä community Nasir, community Pan Gak. No, cɛ jɛn ba. Community ɛ Nuɛr kɛliw Nuɛr. Luɔ̱ŋ ran ɛ luɔ̱ŋ ran mi dɔŋ cia mar yɛn jɛ. Luɔ̱ŋ ram mi dɔŋ thil yɛ mi rum yɛn. Lakin luɔ̱ŋ jɛ kɛ wä ca wä community. Jɛn luɔ̱ŋ nɔ. Cir ca kɔn jɔ ji mi duɔr to, mi duɔr mi yɛ to kɛ te camdu. Ca ŋɛ te cuidu. A jɛn luɔ̱ŋ nɔ. Luɔ̱ŋ cɛ duɔr la duɔr ma kɛ niaŋ nɔ mi da jɔ kɛ cɛ na du. Cɛ mɛ na kɔn lɛ. Cɛ mɛ na yuɔr piny. No, cɛ jɛn. Ŋa̱c kɛ jɛ nɛ te kɔn ni ci lɛ kä duɔr. Ŋa̱c kɛ jɛ ram mi ci kɔn duɔr. Ŋäcɛ jɛ kɛ lɔ jɛ ram mi ci kɔlɔ bɛ ku lar jɛn. Ci wun biɛ lar jin dɛ kiɛŋ dɛ ruan ŋän dɛ wala ci mɛ kɔlɛ ci ra kɔlɔ la ma mɛ ne bɛ lɛ. No, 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 it's not. Ba lar a diɛ mɛ lɛ kɛ duɔr kulɔ mɛ dan ka tɔŋ mɛ dan kiɛŋ kɔl mɛ thil ka tɔŋ kiɛŋ kɔl ka tɔŋ kɔl. That's it. Jɛ nan bɛ kul ŋɛn cɛ duɔr las. Kɛ ba bɛ ŋa gat kɛ guara cɛ duɔr las. Lakin weza mɛ rɔy na ŋän ci mɛ ne kɔl cɛ. What is the evidence? Kä ti ram lat jɛ cɛ duɔlat. Evidence wä te ram lat jɛ ji̱n ci duɔr cɛ lat. Nyabuay cɛ mɛnɛ kɔlɛ mɛnɛ kɔlɛ. This is how. Min dee lat yɛn dial. Yɛn dɛ mara dial. Kä yɛn nya mara dial. Ti kɔn ta kä social media. Mä liɛŋ ŋä. Yɛn nɛn ram mä nhɔw nuɔrä, mä nhɔw nuɔrä. Bi profile bi gɛr. Tu wuri cɔla Tɔr Gilɛ. Profile bi gɛr this week kɛliw. Juɔmɛ kɛliw tɛmɛ nɛ walɛ mɛ. Ɛ wä mani cäŋ kä bäkɛl kɛ cäŋ kä bärɔw kä juɔmi. Jɛ dinɛ profile kɔn kul nyɔl within. Dinɛ ciɛ profile bɛ gɛr wala ka bä lar jɛ yɛ cäŋ wala mɛ. Ɛ cäŋ wurɛ mi ca Tɔr Gilɛ. Banɛ profile kɔn banɛ kɛ gɛr. Kɛ dama dan Tɔr Gilɛ as a hero. Kɛ 2025 cɛ kor, cɛ tɛr kä cɛ waŋ na cɛ lɛf kä wunɛ nɛ guan tɛran. Ɛ jaŋ. Guan tɛran nyingɛ kɔn ɛ jaŋ. So a jɛ ɛn walɛ mɛ cɛm hero ni banɛ yɛ lɛl nɔnɔ. Ɛn hero ni mɛ gui mɔ mɛ ci gui Tɔr Gilɛ mɛ tɛra mɛ gui diɛn mɛ gui mɔ hero kä ji. Kueŋ ni jɛ biɛ post kä kɛn gara dial te kɔn te kor mɛ ga te kɔn ni ti ŋa̱c ni kɔn dial. Cɛ bi ju cɛ bi post ni ji ni kueŋ ni nɛ Tɔr Gilɛ kara but mɛ lor den jɛ honor kɔn dial Tɔr Gilɛ kɛ cɛm walɛ mɛ. Bɛ kul ŋa̱c jaŋ in wä ni nɛ dundɛ ca lɔ nuɔrɛ. Bɛ kul ŋa̱c jaŋ wä nuɔrɛ cuŋ kɛ kɛɛl. Bɛ kul ŋa̱c wä nuɔrɛ jɛl kɛ kɛɛl. Bɛ kul ŋa̱c nuɔrɛ kɛ ŋɔa kɛɛl kɛn. Cɛn ti kɛ personal mɛ lowi. Kara di diɛn kɛ lowi jɛ ra koni ŋɔla rani wä ra kɛ wä duɛl kɛ mi ara ni nɛ bä kɛ mi ca ra lɛ ni. Rani mɛ gui mɔ mɔ special kɛ ji. Mɔ hero please. Kuiɛ jakä wä bi thurɛ dɛ. Biɛ kuiɛ nhiam ɛn ran tɛkɛ däman tɛkɛ nyiman mi yiet ɛ jiɛn kɛ jɛn cäŋ dan nakɛ Tɔr Gilɛ bä, you need to put it. Bia kueŋ kä profile. Banɛ kɛ remember kɛɛl ɛ ŋarä kɔn hero na kɔn ti ci tɛɛl kɛ cäŋ kä diɔk kä pay mani, hero te kɔn ci tɛɛl mani cäŋ ɛ walɛ mɛ, hero na kɔn ti ci tɛɛl kɛ cäŋ ɛ walɛ mɛ. Kɔn nyɛn kɔs ɛ kɛɛl ɔ guan tɛran ɛ kɛɛl guan tɛran ɛ jaŋ. So kɔs kä guan tɛr anɛ jaŋ jɛn bä te thin. Mani cäŋ bä guan tɛr bɛ juɔcɔ. So cär dɔmɛr cienyɛ guan tɛr anɛ ŋu personal no. Politic gol politic mi la nɛ anɛ ŋa mɛ cɛ wä kuɛ jɛ ŋa cɛ politic. But guan tɛr puɔ̱nydɛ mɛ wi̱cɛ mueth biɛl bɛ ijuc. Guan tɛr muec la muec biɛl bɛ guan tɛr naŋɛ la biɛl jɛ kɛl. Ma ma dɛɛr naŋ a biɛlɛ ma dɛɛr. Ma ma car naŋ a biɛlɛ ma car. Cu guan tɛr wä ma biɛl nyin ŋuan, wä ma biɛl nyin ŋuan bɛ tɛ biɛl ram bɛ kun thin biɛl guan yɛn ram bɛ diɛn mɔ. So guan tɛr mu yɛ kɛ biɛlɛ mi wä biɛlɛ pany. Cɛr ma ni na ko wun muɔrɔ gaŋ ŋa kɛ cietan ba wä cietan ni jɛn ni a ram mi jiɛ lɛ ti jiɛ. Ca kueŋ kä darkness, ca kueŋ kä mi col col cietan. Ko wär col lɛ thi mi nɛni ca kueŋ guäth mi car. Ɛn guan tɛr ɛn cietan. So ko ca identify nɔnɔ identification dɛ. Ca kuoth ca kueŋ kä light ca wä bɔyɛ. Kä moc na ti nyin gɔw. Yië na kä moc na kä kuän kä moc na kä nhial kä moc na kä piu kä moc na kä juɔm pudɛ ca kuoth ca kueŋ kä ti kɔn ti tɔ light ti kɔn in bɔy bɔy. Identification na nɔ kuoth. Identification dun kuoth bɛ kueŋ yɛ gua mi kui̱ jɛ na wan mi pal yɛ. Ya kuoth bɔyɛ. Kä ram mi ŋun ti gɔw kä ram mi la ti gɔw. Identification duŋ cietan ca wä cia opposite ca wä cietan ram mi jiɛ ŋar a nyin ku ŋar. Culɛ ram guan mɛ ca käl ni kä gaat ni kä män tuɔ ko̱rä. Ca identify nɔ guan tɛ ɛn cietan mi kuala ŋa̱c kɛ ni ram mi cietan kä ram mi gɔa. So this identification kɛ rɛ tëë kɛ diaal. So guan tɛɛru bi identify as a guan tɛɛru mi näk ji̱ kä waŋ teku. Kä wun muɔr kä na guur kä na atku pen ji̱ mi̱eth pen ji̱ tɔ̱ɔ̱c. A jɛn gua̱n tɛ̈r ni. Gua̱n tɛ̈r bä la bä gua̱n tɛ̈r mi di̱i̱t, mi la wa nuɔ̱ɔ̱n jɛ bɛ mi di̱i̱t jɔl kɛ la nɔ gua̱n tɛ̈r ram pen ji̱ bä wa tɔ̱ yɛ. Gua̱n tɛ̈r ram mi pen ji̱ mɛ cami, gua̱n tɛ̈r ram mi nä muɔr, gua̱n tɛ̈r ram mi nä guur, gua̱n tɛ̈r ram mi nä gadu. Kä kɛn ji̱ tɛ̈r jɛn gua̱n tɛ̈r nɔ. The same thing kä kɔn ɛn ja̱ŋ nä kɔn, cami kua kɔn, nä man nä kɔn, gur na yɛn mi cɛ na nä kä rɛy kan wär, nä na, cɛ nä na kä bin ti wä te de fanyɛ, cɛ na cua, cɛ na nä rɛy lɔkä, cɛ na nä rɛy Nasɛr, cɛ na nä rɛy Kaja. A cɛn gua̱n tɛ̈r. What kind of identification ja̱ŋ ŋa mi bi go̱r? Ja̱ŋ identification ja̱ŋ ŋa mi gɔaa kä ja̱ŋ a luŋu. Mi dhil wä gɔaa kä ja̱ŋ, thilɛ mi gɔaa kä ja̱ŋ. Ja̱ŋ jɛ nuŋ ji̱ dee bi bar. Ja̱ŋ jɛ ni bo̱o̱n a kɛ nhial kɛ tayar. Identification gɔaa min dee jɛ mi dhil a ku ja̱ŋ cɛ nɛn. Mi dhil di bar ku ja̱ŋ di wä ja̱ŋ a ram mi gɔaa. Ja̱ŋ a gua̱n tɛ̈r. Ja̱ŋ cɛ ram mi gɔaa, ja̱ŋ a gua̱n tɛ̈r. A jɛn wath kan ɛ kucɛ, jɛ ram mi kui̱ ŋɔa, jɛ ram mi nööŋ naath, jɛ ram mi cam jec. Ku ŋɔa yɛ cam kɛ jɛn, kä ŋut ɛ cɛ riɛŋ, ku cam jec cɛ la riɛŋ. Cam jec cɛ ŋi̱a̱ kam nyin wee mun diaal cɛ riɛŋ. Cam jec mɔ cam jec. Cäŋ ca nööŋ America, bi di̱t lɔc jɛ ŋut ɛ cɛ ram mi kärɛ wä America. Cɛ ram mi ŋut ɛ tɛ gua̱diɛn go̱rɛ wä thi̱n. Cäŋ ca jun ɛ cɛ nyin America, dee wä tɛ gua̱diɛn mɔ na thi̱n. Ɛ ram nan ci lɔc jɛ rɔŋ. Cäŋ ca nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ya, ca käp nyɔŋ di ŋo̱o̱c ci lɔc rɔ̱ŋ da̱ŋ wun näk na. Kɛ wun ti ti mëë inɛn cɛ yi pi ma da̱ŋ wun näk ji̱ ni kɛ pi̱w ti ma yi tɔ. Kä dɔ̱ŋ thilɛ mi ca mi. A jiɛn ram min jiɛ ɣän mi cɔal ɛ gua̱n tɛ̈r. Ja̱ŋ ti diaal tekɛ puɔ̱ny ja̱ŋ. Ti jiɛ la tekɛ diaal tekɛ puɔ̱ny ja̱ŋ kɛ diaal. Mëë ci ran ji̱ jälɛ kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Ŋäcni ɛ cam jiɛc. Ŋäcni jɛ gua̱n tɛ̈r. Ŋäcni jɛ wu jɛn ɛ ram mi nääk nath. Ŋäcni jɛ ram mi waŋ nath. Ŋäcni jɛ ram mi ŋut nath. Ram mi jɛ jäl kɛl ja̱ŋ cäŋ anuɔr. Ŋäcni jɛ ram mi jiɛ ŋut nath. Nääk nath. Ma yɛ nyi nath. So mi ciɛ jiɛ cuɛ päl deri yɛ na. Ko jɛn bɛ i̱ bɛ na kä bɛ muɔn na kɛn guur. A cäŋ anuɔr mi jɛl kɛl ja̱ŋ na. Ko jɛn bɛ ko bɛ i̱ bɛ na. Bɛ ko bɛ i̱ bɛ na. Thilɛ gua̱n tɛ̈r mi di identify gɔaa. Mi di wee gɔaa kɛ gua̱n tɛ̈r di wee identify jek. No, gua̱n tɛ̈r a gua̱n tɛ̈r. Ram mi nääk ji̱, a jɛn gua̱n tɛ̈r. Mɔ yɛ ŋa kɛ tham. Mɔ yɛ ŋa kɛ tham. Ram mi nääk ji̱, a gua̱n tɛ̈r. Kä ram mi jäl kɛɛl a gua̱n tɛ̈r di kul da̱a̱ di kɛn a gua̱n tɛ̈r. Ram bä bi bä näk kɛn a gua̱n tɛ̈r kɛn di kul da̱a̱ di. Ni di kul a da̱a̱ kɛn ni di kul a ba na bä näk kɛn ba da̱a̱ i̱, ɛ jɛn na dhol la, ɛ kä dhol dhɔr mɛnɛ. No, cɛ nyɛn. A gua̱n tɛ̈r, ɛ ja̱ŋ bɛ kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Ɛ gua̱n jiɛn bɛ kɛl ɛ gua̱n jiɛn. Ɛ nääk nath bɛ kɛl kɛ nääk nath. Ɛ mäc nath bɛ kɛl kɛ mäc, jäl kɛ kɛl ɛ mäc nath. Kɛ kuël jäl kɛ kɛl ɛ kuël. Ɛn jäl kɛ kɛl ɛ ja̱ŋ ɛ wä kɛn jiɛk kɛ duŋ gɔw bä ci rɛ jal kɛl ɛ ja̱ŋ. Ca ciɛ man kɛn dee bä na. Bä kɛ nɛy ti gɔw. Ca ciɛ man kɛn dee bä na mɛ dee kɛ jal kɛl kɛ ja̱ŋ. Bä kɛ nɛy ti ci thɔc ji̱ cɛn na. Ca cɛn ca lɛl kɛ ca man dee na kɛn kɛn ɛ gaar ku kɛ ji̱ cɛn na. Ko na kɛ man kɛn ɛ gaar kɛ na kɛ dɔŋ kɛn kɛ ji̱ cɛn na. Jäl kɛ kɛl ɛ gua̱n cɛn na. Bä yɛ ŋa kɛ tham. That's mean nɛy tɔ̱ di ka identify di kɛ ji̱ cɛn na. Ɛn ram mi jäl kɛɛl kɛ ja̱ŋ, kä lät kɛɛl kɛ ja̱ŋ, kä lät kɛ kumɛ ja̱ŋ. Ba la ral jɔ cɛn kɛ guur dɔŋ mi dan gua̱n cɛn. Kɛ guur mi dan gua̱n cɛn cɛ nuɔrɛ kɔn. Kä cɛ nuɔrɛ yɛ kɔn kɔ. Kä cɛ nuɔrɛ cɛ kɛ cam. Kä cɛ riɛm nuɔrɛ cɛ kɔa. Ba la kɛ ran. Ba la garan. Kä ba la nyaran. Kä ba la cɛ ran. Mëë dan dhɔr cɛn ni ci na kuɛn thin. Dhɔr mɛ tɛ cɛn mi ji̱ kɛ ji̱ cɛn ni ci na kuɛn thin mëë dan. Kä dhɔr ram mɛ cam jiɛ ci na kuɛn thin mëë dan. Mɛ la dak na. La bär kɛ dhɔr ji̱ dhɔr mɛ kɛ nda kɛ dar. Kuan cieŋ kuan nɔ ni mëë dan dar, mëë dan cɛ na kuɛn. La ca mɛ jiɛ nas. Kä ram mi ci ŋual pik. Ca nɔ kiɛŋ nɛ mɛr kɛ mi ti kɛ lon, mi ci lon, mi ca nyɔŋ kɛ lon. Ram mɛ na ŋi̱n a kɛ cɛ pi̱i̱ na. Ram mɛ ba ram mi jiɛ cɛ ram mɛ kɔla bär kɛ ŋa mɛ na lor cɛ la cu li ji̱. Ni dhɔr ran wal ci na kuɛn kɛ jɛ ram mɔ. Ɛ di lɔc. Ba mi dun ran kɛ nyɔ lu ji̱, ɛ di lɔc ŋa. Ci ni mɔ ji̱ cieŋ tɔ kɛ di lɔc mi kuɛn thin ba kɔn cɛ kar mɔ di lɔc. Jɛ la lok kɛ nɛ wä bi kuɛn dhɔr mɛ kui̱ ji̱ kɛ gɔaa. Dhɔr mɛ kui̱ ji̱ kɛ gɔaa bi na wä thiec. Kä dhɔr mɛ tɛt di ba ji̱ dhɔr ci nyaŋ wumɛ ya. Kɛ pɛk. Mëë dan ca na kɔn na kɛn guɔŋ wun na kɛn ɛnɛ ba lɛr ji̱. Bi wä bä kuɛn dhɔr ba ji̱ dhɔr mɛ mëë dan. Kɛ dee di jiɛ mëë dan. Kɛ ji̱ cɛn la nak kɛ na kɛn. So ca ŋu kɔn, ni ka lo̱c kɛ naath kɛn, kɛ lo̱c naath kɛ ji̱ cɛn, kɛ ni ka lo̱c kɛ naath kɛn, la kɛ naath kɛn, duth dhɔr la bath naath thin, la kɛ naath kɛn thin kɛ ji̱ kɛ ji̱ muɔ̱n ni. Kä mi kɛ ji̱ kuth ni kɔ la, ti la lɛr kɛ kuth, ti la tekɛ jɔɔk, jɔɔk ti kɔ la wä kuth ni ba ji̱ cɛn mɔ cɛn ji̱, ni tɔ, ni kä man dɔ̱ŋ diɛn ni la wä kuth ni. Ca ŋa kɔn ni kɛn kuth mi dan, cuɔ ŋa kɔn ni kɛn mi dan. Ti kɛ kɔn tɔtɔ ji̱ cɛn, ji̱ kuth ni kɔ la wä kuth ni, ti la wä kä falata ni wä na wa lo go̱r kɛn. La wä dee tɔ kɛ ji̱ wal. Cɛ rɔ dee dui̱r wun ni mëë ca kɔn la rɔ guut dɔŋ ca dee lar ji̱. Wa mɛ ji̱ kulɛ ben te dee panyɛ ci ɔ tɛkɛ rɛk ca wee kur na bi kur a buarɛ. Bɛ buarɛ bɛ mar wi̱i̱ buarɛ ni kɔ kiɛn bɛ ku jal kɛl kɔn tɛr. Ko dee kɔn jɛl kɛn kɛ ja̱a̱ŋ kɛn diaal tekɛ buarɛ. Nɛy ti kɔn nɛn jäl kɛɛl kɛ ja̱ŋ kɛ diaal tekɛ buar. Bä raan Pangak ŋa̱ckɛ buar mi lɛ kɛ Pangak mi cɛ na kɔn ŋa̱ Pangak i̱ kulɛ Pangak kɛ ta̱a̱ mi ŋa̱ckɛ jɛ tɛ buar. Lo̱w Pangak mɔ cɛ kɛ walɛ. Ku tɛ buar mi ŋäc yɛ ŋa̱ckɛ ji̱ Pangak. Cu nɛy ti kɔn tekɛ Nasir ŋa̱c ti lɛr ti jiɛ kɛ Nasir tekɛ buarkiɛn kɛ Nasir ti ŋa̱ckɛ ji̱ Nasir. Nɛy ti kɔn in tekɛ Kobɛ tekɛ buarkiɛn kɛ Kobɛ ŋa̱ckɛ ji̱. Nɛy ti kɔn tekɛ Ulaŋ ɛnɔ, nɛy ti kɔn tekɛ Yuay ɛnɔ, nɛy ti kɔn tekɛ Bintiu ɛnɔ. Ji̱ ciɛn na ŋa̱ckɛ kɛ. Cɛ kɛ kui̱ kɛ kɛ. Bat cakɛ pay bɛ päl, bat cakɛ dee päl. Koni kula ba dhɔr a bi a dhɔr a mɔ dhɔr mi jiɛ ci na kun thin nya di la tɛ lɔrɛ dɔŋ da dɔŋ lɔ nɔ nya din ca de kuen. Jɛ dɔŋ ji ko gan ba ba ji bi gar ji dɔŋ lɔrɛ ci kuen ka ca nya de kuen. Ko ci kuen ka ceng lɔrɛ mi dan. Ne di kɔn tɛ bɔr ci kuen. Tɛ ne pa jiɛ pa la ni ji mi wa kuen wa nya lo go dhɔr mi jeli de yu ko dolar wa kuen. An kuen ne me ca pa jiɛ bi gwa de ben. Ba le no ŋɔ pi bi na kuen ko ngas ki jin garma. Ba lu kɔr mɛn ca kam ran. Ca far kam nya lɔr. Ba lu kɔr, ba lu wa je ba je kɔr mɛ kɔr wa skat. Ba la nya. Ba je ne di je. So kɔr lo ne che nga da ne wal. Mi la kam na ran cho de. Ra mi je, ra mi je, ra mi gwa, ra mi gwa. Wana lo che nga da ne wal ka la bo ke ra mi je, ra mi je, ra mi gwa, ra mi gwa ba na ko. Ran ci rum wɛ gɔy ke wunɛ ne aba ba gɔa no. Yes, di history change de gur kɔn jin de ba gɔa lakin ŋuɔt ba i bɔra ma. De gur dɔn kɔn jin but ba i bɔra ma. So mini la ri jɛn wɛ an wunɛ ne wala mɛ. Ɛ tiɛm ka dama na tɔr gilɛ. Ka min kɔ an cɛ lɛl tɔr gil tɔ faj ma tɛ gaat kɛ tɛ nyer. Ɛ ram bɛ wä cɛ kɛlɛ de nya de kuɛnɛ ka tɔr gilɛ, why not? Ka tɔr gilɛ wut. Wur mi guäth. So kä nyaatdɛ wa jiɛp di nyaat wä nyamɛ nyaat tɔr gilɛ de kuɛn ɛ gatdɛ. Bro gi tɛth kɛ wä nyamɛ ay ni nyaat tɔr gilɛ nɛ ay ba kuɛn ɛ gatdɛ. Kɛ tɔr gilɛ wur pany. An kɛr kɔn ɛ jak raan kä wä nɛ bi ciël bi kɛ adu bɛ dɔɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Tɔr gilɛ ci kɛ adɛ cɛ dɔɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. So ba raan ba kam cuɔnɛ cien ca lar ɛ ji̱thɛ ɛ ba jiath ba ŋi̱i̱c kɛ dee kɛ. Jiath puɔ̱nydɛ ba ŋi̱i̱c kɛ dee kɛ. Ɣöö jiath mɛ kɛ dee ti dee cam kɛ dee kɛ dee cam. Jiath ba ŋi̱i̱c kɛ dee kɛ. Ni raan kɔn diaal ba ŋi̱i̱c kɛ lɛr kɛ. So jiɛn di bab lar yɛ walɛ mɛ bab joni yɛn ni kɔn ca cuɔ̱ŋ kä kɛɛl. Mɔ ɛŋä kɛ tham ini ri jiɛn bärɔw ti ci lɔ tɛth kɛ yɛ ti ca duɔth ŋuɔt dee ti aŋä kɛɛl in. Lɔ jɛ tɛth ɛ yɛ lɔŋ kɛ ɣöö ca bä cuɔ̱ŋ kä kɛɛl kui̱ dämandan. Nɛ tɔr gilɛ kä ɣöö banɛ jɛ bɛ nam kä banɛ jɛ bɛ jak kä ɣöö bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci kɛɛl jɛ duɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cɛ mi gɔaa cɛ lɛl kä banɛ dämandan ɛ ka̱ŋ ma kanɛ. Ɛ dɛ̈ɛ̈ŋ banɛ jɛ moc thank you kɛ lär ɛ lär däman kuëë ŋot kuëë continue kä däman kä let down kɛ ka̱ŋ ma kanɛ. Kä däman ba kuëŋ kä history ka̱ŋ ma kanɛ kä däman kä let down kä däman kä jakä wunɛ nɛ. Ɛ ba pa̱r wee kɛ bɛ däman bɛ wä lɔra. Cɛ däman cɛ col kä cɛ ti gɔw cɛ kɛ lat banɛ ruac thin cɛ kɛl kɛ history ka̱ŋ ma kanɛ. Mi wä gua̱a̱lɛ lɛ wä ben bin a ruac kui̱ ka̱ŋ ma kanɛ. So ɛn raan kä kɔn tëë kɛ history ma gɔaa mɛ cɛ lɛl rɛy nuɔrä. Mal kuɔth bɛ duɔth kɛ yɛ kɛɛl.